Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Si Mark po, yung tumawag sa inyo. Si Mark, okay po. Tatay Mark, ilang taon na po? 24 po. Taga-saan po kayo, Tatay Mark? Catarman po, kasi nung nakaraan, tumawag po ako sa inyo, sabi ko kung maganda ba yung rice coffee na yan. Tapos nasabi niyo po sa akin yung mga benefits ng rice coffee. So bumili pa ako sa Max, dito sa Lexcan Pharmacy sa Catarman. Oo. Opo, maganda pala yung rice coffee na yan, ano po, Kuya Boy. Kasi nung uminom ako, di ba, bloated yung ano ko, parang hindi ako makadumi ng ano, ng maayos. Oo. Ang nangyari, nung uminom ako, parang naging ano yung pagdumi ko, parang maganda na sa pakiramdam, parang feeling mo parang wala nang natira. Nagulat ako sa first time ko uminom ng kape, yun agad yung naging epekto sa akin, yung parang dumumi agad ako ng maayos kasi parang lagi akong bloated eh. Simula nung pag-inom ko ng, di ba nung tumawag ako sa'yo, Kuya Boy, kinabukasan, bumili agad ako nung ano na yan, ng rice coffee. Tapos ayun, lagi ko nang kinakape yun. Kaya parang, para sa akin, parang naging maganda yung epekto, maganda sa ano, sa katawan, maganda sa pakiramdam. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Punggod kag rashes? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga butika. DTX Coffee Mix. Si Leslie Kataay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may ara nga chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka athlete. Daku gid ang naibulig sang D3 Bio, tungod ginapapag-on niya akon maskulo sa adlaw-adlaw ko nga aktibidades pareho sang pag-ehersisyo. D3 Bio, ang D3 nga may VCO, ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Pancho, dito sa Panay, sa Roa City. Maganda na ang katawan ko. Dati, masakit ang baywang ko at saka paa. Ngayon, hindi na. Tapos, yung pagtatae ko, araw-araw na. Dati, apat na araw, hindi ko pagtatae. Apat na araw bago po kayo magbawas? Oo. Pag-inom ko ng rice coffee, araw-araw na, nagtatae na ako. Very good po yan, Tatay. So ngayon, Tatay, okay na po yung pakiramdam po ninyo? Okay na. Tapos, antes ko makatulog, nag-iinom kami ng asawa ko ng rice coffee. Okay po. Kung minsan, pagkaaga, mag-almusal, pag walang ulam, inuulam ko yung rice coffee. Yung rice coffee. Masarap. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. D3 Bio. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Nagalingin ulo ko, nahibaluan ko nga taas na gali akon blood pressure. Painom ko ni misis sang D3 Bio, tatlo ka beses sa isa ka adlaw. 1 month lang, nakuha nang lingin sang ulo ko. Nagnubo na akon blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula ang akon ihi bangod gali sa kape nga akon ginainom. Gintestingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katin-aw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa botika. School season is coming. Are you ready? Ready, set, go! Let's go! We at Unitop Kalibo will help you find what you need this upcoming back-to-school season. Many, many school items, school materials, and school essentials are in store just for you. Available items: notebook, papers, pencil case, envelopes, writing materials, art materials, reading materials, stationery and office supplies, school bags, school shoes, school uniform, lunch bag, lunch box, tumbler, and many more. Hurry up while we have a lot. What are you waiting for? Ready your budget, set the date, then go and visit Unitop General Merchandise Kalibo, located at Jaime Cardinal Sin Avenue, Kalibo, Aklan, right in front of Kalibo Fire Station. Unitop General Merchandise Incorporated, your budget-friendly store. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MX-traordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MX-traordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa gutom na di mapigil, may sagot na sigurado. Isang kainan na tunay na panalo. Suling Tapsideria, pangalan pa lang ay astig. Busog ka sa sarap, babalik ka nang paulit-ulit. Sa loob na paborito, umaga hanggang gabi. Nilagang baka at bulalo, sabaw pa lang panalo na lagi. Pares at bindonggo, ulam na swak sa kanin. Sizzling na lutong bahay, sarap ay walang katulad din. Suling Tapsideria, dito ka na kumain. Only rice with free soft drinks pa, walang bitin sa kanin. The Unli Rice Queen of Aklan, tunay na bida. Sa bawat subo, sarap ay ramdam na ramdam mo na. Arroz caldo at goto, pampainit ng umaga. Lomi at batchoy, sa gutom ay panlaban talaga. Chicken at liempo, inasal, ihaw na nakakaakit. Rice balls na swak, sa panlasang walang kapalit. Suling Tapsideria, kainan ng bayan. Sulit at busog, saya'y walang hanggan. The Unli Rice Queen of Aklan, walang kapantay. Sa sarap at dami, dito ka tatambay. Kahit barkada o pamilya ang kasama, sa bawat order, saya ay dama. Hindi ka magsisisi sa bawat tikim. Suling Tapsideria, panalong pagkain. Kaya tara na, dito na magpunta. Sa gutom mong matindi, ito ang sagot talaga. Suling Tapsideria, babalik-balikan mo. The Unli Rice Queen of Aklan, panalong panalo. Suling Tapsideria 1 is located at Roxas Avenue Extension, near ASU Kalibo. Suling Tapsideria 2 is located at Regalado Street, Poblacion, Kalibo. Suling Tapsideria Makato Branch, located at Poblacion, Makato, Aklan. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Alas 6:42. Prangkahan. Prangkahan. Balik kita, mga kasimanwa, sa pagpadayon ta, Independence Day, Friday edition it palatuntunan. Prangkahan. Prangkahan. Makaraya nga nagaligid-ligid ka pa sa imo nga eubgan. Tapos pabatian mo ro musical nga dating it uean baea, manami dayon mag-extend it tueog habang ro imo nga mga alima hay sa lugar. Kon naeamig ka ngani, nabutang mo dayon sa magtimbang nga hita. Good morning once again, nag-relive kita, ha. Pasensya gid kaina, mahuga ro connection. Kasimanwang Randy Rans Santisas, good morning. Morning man, by the way, sa mga members it daya kara nga kuan ho. Oy, Solita Panadero family, una sa may banwa it Altavas. Dali eang gid, ha. May mga natipon nga balita si kasimanwa nga Vanessa Paderes. Report. Energy Police Report. Kasimanwang Van, go ahead. Kasimanwa nga Malbert, news update naton, no, sa aksidente kahapon nga naeuntad dikaron sa may diversion road, ina sa may banwa it Makato. So, daywa karon do ginatan-aw karon nga dahilan, no, kasimanwa nga Malbert, it daya karon nga aksidente nga posible nga nakatueogan or inatake daya karon nga biktima kat matabo daya karon nga aksidente ngara, ina ron sa may diversion road. So, binawian gid ngani it hueam karon nga kabuhi daya karon nga driver ngara it nasambitan karon nga SUV, matapos karon nana nga araruhon daya karon nga bollards ngara ag pila ka mga solar lamps ngara, kasimanwang Jofel, bag-o karon bumaliskad ra ana karon nga saeakyan. Dali eang, dali eang. Sino to? Kasimanwang Jofel, Malbert. Ay, okay. So, sorry gid, sorry gid. Nasanay ako. So, may karang bumaliktad, no, ana karang Mitsubishi Pajero ngara, kasimanwa Malbert, dikara sa may diversion road, Barangay Calangcang, ina ron sa banwa it Makato. Natabo ro daya karang aksidente alas 2:50 kahapon ra it hapon. So, daya karang biktima hay ginkilaea kay alias Chad ngara, kasimanwa nga Malbert, 51 anyos, ag residente man imaw ra it Roxas City, kasimanwa nga Malbert, ag sangka barangay kagawad. So, base sa aton karon nga impormasyon, halin karon sa Caticlan daya karon nga biktima ngara, ag pauli ngani karon sa Roxas, matapos nana karon nga hatdon ra ana karon nga unga, no, idto karon sa Caticlan. So, suno man sa aton karon nga pakikipag-angot kahapon kay Police Corporal Ryan Barrientos nga naabutan eang ngani it aton karon nga mga rumisponde nga rescuers daya karon nga biktima ngara nga nakahapa ag idto karon sa guwa it ana karon nga saeakyan. So, eagi karon nga gindaea sa sangka pribado nga ospital daya karon nga biktima ag gintinguha pa ngani karon nga i-revive ra it mga naga-attend karon nga physician, kasimanwa nga Malbert, pero ginbawian gid it ana karon nga hueam nga kabuhi daya karon nga biktima. So, sa aton man karon nga update, habuoe eon man it ana karon nga pamilya ro eawas it daya karon nga biktima, kasimanwa nga Malbert. Dali eang gid ay basi kon mahuya kita sa tagpaeamati. Alias gihapon do gingamit or gintao nga pangaean it Makato PNP? May ina man ta sa karon nga gintao man, kasimanwa nga Jofel, no, pero ay, kasimanwa nga Malbert, pero ro ana abi karon nga tao ay respeto eang man sa daya karon nga pamilya ngara, no, nga raya ngani nga binawian it ana karon nga hueam nga kabuhi. Okay, naga-wonder kita nga may mga pulis kita actually nga nagasugid dayon nga respeto sa pamilya. Does it mean baea nga kon gin-mention do pangaean, hay wa kita garespeto? Pero sige eang, si Barangay Kagawad Rafael del Rosario, no, 51 anyos, nga taga-Banica, Roxas City. May different sources of information, may naghambae abi nga kapitan. May sa aton, di ba, nga na-confirm man nimo hay kagawad man ta ngani sa Makato. Okay, sige eang. Oo. Pero saeakyan hay malamang idto pa ta sa area, grabe ro pagkasamad, no? Idto pa ta ngani man gid man ron sa area, aton nga naging pangutana, Kasimanwa nga Malbert, hay idto pa ta sa gihapon ro daya kara nga saeakyan, hay indi gid ngani gihapon ron mapuslan, no, dahil grabe ro ana karon nga last man sa daya kara nga natabo hay nagpagulong-gulong gid ro daya kara nga saeakyan, that's why nga ruyon ngani ro natabo nga naging dahilan man para bawian it kabuhi ro daya kara nga biktima ngara. Oo, sa interview man naton kabii kay Police Captain Kenneth Vincent Mercader, do officer in charge it Makato MPS, hay gin-declared imaw nga dead, no? Declared dead. Iba ta abi ro dead on arrival ag declared dead, so around 4:30. Grabe. So, naa eang, malamang gid ro impact nga na-absorb it anang eawas maliban sa pagtiyog. Sugid idto kahapon ku witness nga na-interview naton hay gineupad gid ro saeakyan, no? Pagkabunggit nana it nasa 10 or 11 ka mga bollards, wa't eabot ro lamp post. Kaeayo man do inapukan. So ngani, buot hambaeon, do impact hay mabaskog, madasig man do pagpadaeagan, sadly. Indi ta matago ruyon ngaron nga facts, Kasimanwang Vanessa ag mga tagpamati naton, nga madasig gid man ana nga pagpadaeagan. Plus, kun either sa siin karon nga rason nga nabuoe man nimo pa gid nga information nga either nakatueugan imaw or inatake. Owa, kuan man. Dikaron eang man naton ibutang do ginatawag nga respeto sa pamilya kun may sakit man ta ana imaw or kun nano pa nga mga kabangdanan kun ham-an it natabo gid ro disgrasya nga ginatawag. Hay siyempre, una man dayon karon do dugang nga reminders kun halimbawa nga ginaduyog ka gabiyahe, pabinit ka. Ro problema abi karon, actually, nagapasaeamat man ngani ro pila ka mga residente sa lugar nga wa it ibang tawo nga nadaeahig. O, paano? Kundi problema sa ana nga part, plus paro pag problema pa gid ron, siyempre, sa pag-atubang sa obligasyon man sa mga kun sin-o pa gid nga na-injured or masaklap pa gid kun nabunggit man ngani. Duyon ngaron, kabaskog, kadasig abi ro padaeagan, Kasimanwang Vanessa. Sige eang, with all due respect, ginatao naton do respeto, pero it does not mean, klaruhon naton, nga kun ginamensyonar ta ro pangaean ku biktima hay wa kita garespeto, ha? Wa't mga basis duyon ngaron nga mga naa eang sugid kun amat it iba naton nga mga kasimanwa. Sige, sa dugang pa kun may una. Samtang sa aton man karon nga dugang nga report, Kas Malbert, sangka eaeaki man karon do naninahan matapos karon nga mageuntad karon nga sangka komosyon una ron sa may Purok 3, una sa may Barangay Tinigaw, kabii ron, Kasimanwa nga Malbert. So, natabo ro daya kara nga insidente ngara samtang nagainuman ro daya kara nga complainant ngara ag ro daya kara nga suspect man, no, nga gulpi eat-a karon nagpamayo sa ana karon nga kaibahan ngara ag naigo gid ngani sa ana karon nga itsura, Kasimanwang Malbert. So, sambilog pa gid nanda karon nga kainuman ag barkada man hay nagpatunga sa daya kara nga komosyon ngara, ag pati man ngani imaw ra hay ginpaiguan man kara it tuop it daya kara nga suspect ngara nga gintago eang naton anda nga mga pangaean, Kasimanwang Malbert. So, dugang kara, hay hana pa ngani karon nga eab-on man it daya kara nga suspect ro ana kara nga una nga tinuop ngara. That's why nga katut-an, nag-intra gid ta ana kuno nga mga kainuman ag nag-awat sa daya kara nga insidente. So, gindaea ro daya kara nga mga imbolbado ngara sa aton kara nga kapulisan, pero gin-refer man da sa barangay justice system para sa anda kuno nga pagaistoryahan, Kasimanwang Malbert. So, raya ro aton kara nga mahatod nga balita maghalin iya sa aton kara nga area of responsibility sa Kait Patrol with Kasimanwang Jerome Lastimosa para sa patas ag may tagipusuong pagpanerbisyo publiko. Ako si Kasimanwang Vanessa Paderes it Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Alas 6:50 aton karon nga oras. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Because of the so-called Privacy Act, no, mga kasimanwa, hay ara kun amat do pila sa mga bagay nga indi man naton malikawan, no? Indi man naton, halimbawa, mapilit ro mga pulis nga prime sources of information when it comes sa mga insidente nga nagakaeatabo, no, mga kasimanwa. Pero siyempre, may mga exemptions. Halimbawa ngani, nga ginabinalita eon si President Bongbong Marcos, indi ta pa pag-i-mention hay respeto sa pamilya? Prangkahan. Prangkahan. Klaro unta, wa kita kara gagarit-garit. Gina-enlighten ta eang it, bisan papaano, ro iba naton nga mga, or aton nga mga kasimanwa sa mga bagay-bagay, no? Kun mga maselan, kun mga biktima it karahasan hay, hanggat maaari, no, wa gina-disclose ro mga pangaean, especially kun sa mga crimes hay kuno, halimbawa, no, may mga krimen nga ginhimo, pagpabangod, suspect nga ginatawag, may kahigayunan pa nga magbag-o. Or may mga pamilya man nga literal nga mahuy-an. Pero kun amat hay ginarisguhan sa aton ngara nga propesyon nga kun kinahangeanon eon gid. After all, ginatimbang ta man do mga bagay. Pero daya ngara again, it does not mean nga kun gin-mention do pangaean ni Kagawad hay uwa ta nagarespeto. Tak-an ta ko pinamati karon pirmi sa mga sugid ngaron nga respeto lang. Respeto, tapos lang. Abi kun kamo man abi, respeto lang. Ano nga lang man? O, dapat respeto gid. Prangkahan. Prangkahan. Di baga? Kun amat, nagiging daean ana abi it kahuy-anan sa pamilya ku mga nai-involve sa balita, pero nungka nga nagasugo ro mga post sa mga balita, mga kasimanwa, nga abi gin-mention dikara ro pangaean ni Senador Bato dela Rosa, ni Senador Leila de Lima, kun sin-o pa una, it Discaya, no? Nga abi, o, ginbalita namon imaw related sa corruption, hay hibaygi ninyo, ha? Di baga? Of course, iba kun na-bully imaw, mga kasimanwa, iba ro treatment kun legit nga media entity rong nagadaea. Ay sa kamakaron abi sa kaabo nga mga vlogger ag mga content creator. With all due respect sa mga nagasunod mat-a sa protocol nga ginatawag, kun nakaintindi or nakasayod or trained, mga kasimanwa, no, iba man do treatment. Kita niyo ba ro mga Facebook pages nga ginapakita ro itsura, pakita itsura ni former Ilocos Sur Congressman daya nga Chavit Singson, no? Desisyon mat-ana abi it mga netizens kun ano ro anda nga reaksyon. Hibaygan nanda. O, bahala kamo una kun amat gahibayag kamo, nano kamo, mga tanga? Halimbawa, kun arangani, o, maselan do balita, may nagahibayag dayon. O, duyon mga bagay kun amat nakakatao it daya nga negatibo ba nga impresyon sa, not to speak in behalf, sa mga media entities nga ginatawag. Kun do balita, purpose hay, siyempre, to give information, kanya-kanyang treatment. May mga naga-demand man ngani, halimbawa, may nadisgrasya, wa man, wa napangaeanan. Ay, kuno hay respeto sa biktima. Ham-an ay, kun ginpangaeanan, wa garespeto? Prangkahan. Prangkahan. Pero iba nagapasalamat pa, ay, mayad ngani, nakasayod kami nga ginbalita, hay si Tarpulano nadisgrasya, naghilinueat pa man kami ku among order kana. May order kami nga cake, wa ta kaabot, nag-order lang kami sa iba, ay kaeuoy man imaw. Magpamayad ka sa ospital, at least nakasayod kami sa balita dahil ginbutang ro imo nga pangaean. Ruyon kun amat ro nagiging rason, because of the daya nga Privacy Act nga ginatawag. Ay, depende man abi sa nagatratar. Di baga, Kasimanwang Regan Herbacio? Good morning kimo rin, ha. Pero sige lang, not necessarily nga gina-big deal, kundi ginasingit naton para nga somehow ma-enlighten man do iba pa gid naton nga mga igmanghod nga ro treatment nanda sa mga bagay-bagay kun amat hay, kun makita sa social media, hibayag. No? Mga kasimanwa, nagapakita ba nga kun ano ro, siyempre, i-click ka man dayon to kun nagabasa man, naano ta si kuan ngara nga mawra't anang reaction? Abi linglingon ta, ay, naka-lock gali ana nga profile. O, di baga? O, ro impression dayon it iba man, di man tanan, ay talawit man nga klase't tawo, pa-lock-lock pat profile. Idasok ta imaw una sa puno't saging nga wa pa nagatubo, makita mo. Prangkahan. Prangkahan. Pero siyempre, ginarespetar man ta naton duyon ngaron, mga kasimanwa. Pero be reminded nga kun halimbawa, maselan para sa imo nga pamilya, may mga unga ka rina nga kinakinahanglan proteksyonan anda nga mga privacy, better lock it up. Ag dikato mo lang siyempre sa mga friends nimo nga ginapili. Or imo nga i-chat or kontakon through social media. Mayad man don, no? Pero magatagbo ka lang man kun amat nga isog-isog dikara, ay, naka-profile lock. By the way, alas 6:57 aton karon nga oras, iba pa naton anay nga mga balita. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. By the way, may daya kara nga pagpanupod it ayuda sa aton nga mga senior citizens, no? Mga kasimanwa, may pagklaro rong provincial government angot kara, no? Particularly sa dugang nga 25,000 pesos nga dugang, ba, makon hay may pundo pa gid man, may kwarta pa gid man aton nga gobyerno. Prangkahan. Prangkahan. No, by the way, congratulations mat-ana sa mga nakabaton, no? Masobra sa 23.5 million pesos nga social pension do ginpanupod sa mga senior citizen sa Kalibo ag Banga. Mayad ro mga senior citizens nga ginaapinan it sistema, ginaapinan ag ginaamligan it pagsinueundan nga ginatawag. Tawag kara ho, poorest among the poor. Pero again, paano nimo ma-determine man nga poorest among the poor? Ha? Kon bukon abi't kaapin, hara ro masaklap nga realidad man, nauusuyan gali it paraan, no? Ha? Mga kasimanwa. Dali ang hambaeon nga poorest among the poor, pero kon do pamilya, halimbawa, hay may sangkuruti nga pensyon, indi ka rayon it qualified. May pensyon ngani. Hay pila, may nagapangutana man ayhan nga, abi, pila gid anang pensyon, mabuhi imaw kato? May dependents man ayhan imaw? Basi kon nagakinahanglan man to it ana nga bueong, maintenance nga ginatawag. Tapos indi pagtaw-an ay may pensyon na. Sometimes, we have to bend the law. Basi kon sambilog man don sa ginaayo nga independence, kalayaan, it iba naton nga mga senior citizens kon ngani, mga kasimanwa, indi pa mataw-an it ayuda dahil kuno bukon't maeapit sa euwag. Animal nga klase, sapat nga mga sistema raw. Prangkahan. Prangkahan. Dali eang gid ha, standby, en punto alas 7:00, manumbalik kita pagkatapos it pilang ka mga reminders, pangabay, hueat-hueat sa kaburuna. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani mas saligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Northwestern Visayan Colleges is now accepting enrollees for academic year 2026 to 2027. Northwestern Visayan Colleges offers the following degree programs: Bachelor of Arts in Communication, Bachelor of Science in Business Administration, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Forensic Science, Bachelor of Secondary Education, Bachelor of Elementary Education, Bachelor of Culture and Arts Education, and Bachelor of Physical Education. For enrollment assistance, visit the NVC Registrar's Office at the ground floor, ASQ Building, Capitol Site, Kalibo, Aklan. You may also message us on Facebook at Official Northwestern Visayan Colleges or call 262-4517. Sa NVC, ikaw ang bida. Some people think that choosing a modest memorial means sacrificing service. Our commitment to excellent services allows us to say that no matter what kind of memorial you have in mind, we'll provide you the best services available. Marte Funeral Services. Other services offered: 24 hours professional care, local and imported casket, cremation and full burial services, port and airport pickup, domestic and international transfer, U.S. burial flag, intended for departed men and women of U.S. military veterans, residents of Aklan. Marte Funeral Services. Hermeline M. Del Castillo, licensed embalmer. Managed by Hermie M. Del Castillo. Henry Hens Marte Magdaluyo Del Castillo, proprietor. Faithfully meet the needs of those who turn to us in your time of loss. Marte Funeral Services. Located at 0527 Pastrana Street, corner Roxas Avenue, Poblacion, Kalibo, Aklan. Call us at cellphone number 0927-759-0851 or 0933-865-5498. Marte Funeral Services. Marte Funeral Service. Matsa nagakatueog ka eang. D3 Bio. Ako si Rico, isa ka radyo announcer. Kon kaisa, nagakadulaan ako sang resistensya. Nagaluya ang akon pamatyag. Isa nga nakabulig sa akon, amo ang D3 Bio with VCO. Nadula ang ginabatyag sa lawas ko. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod nga magpabilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mabakal, mga butika. Solusyon sa skin disease, DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga butika. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Kuya Boy, ako po si Dave Esposo ng Bayambang, Pangasinan. Kuya Boy, mag-71 na po ako niyan. Umiinom na po ng Rice Coffee. Sa 2 taon na. Ano po yung mga nagbago po sa inyong kalusugan simula nang kayo po'y uminom ng ating Rice Coffee? Kuya Boy, malaking pagbabago ng aking pangangatawan dahil po lumakas ang pangangatawan ko. Marami, Kuya Boy, ang pinagbago. Araw po ito, Kuya Boy, sa umaga. Opo. Yun ang kape namin. Opo. Tas tanghali. Tapos ito, bago matulog. Tulad, Kuya Boy, ng ano, yung lalakas ang pangangatawan mo. Pagtulog mo, ayos din. Yung pagbabawas? Ayos din, Kuya Boy. Kasi kung sa dalawang beses pa, isang araw. Tama. Malakas kumain. Malakas yung pangangatawan ko. Malakas. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. I'm grateful to have met good friends here at work. Our favorite bonding during breaks is ang amon coffee time together. And our coffee of choice, MX3 Coffee. It is a low-acid coffee and also a high source of vitamin C and calcium. On top of that, gabalon man ako sang MX3 capsule. Amo ini ang akon kapartner everyday, kaupod sang proper diet and exercise. Ako si Mar Soriano, kag diri na ako sa masaligan nga tunay, natural, kag orihinal, MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang look mo makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon? Uwa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at 2nd floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Beautiful girl. DTX Coffee Mix. Ako si Igor sang Pilar, Capiz. Wala gid uyon magpangape, apang naganyat ako sang akon utod nga mag-inom sang DTX Coffee Mix. Manamit gid man kag healthy sa lawas. Mangod nabatyagan ko nga nagpawa ang akon panulokan. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Rosita, gapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa paglig-on sang kaugatan. Nagtumar ako. Sa isa ka bulan, nabatyagan ko ang epekto nga nagpagsik lawas. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Alas 7:07. Prangkahan. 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 Balik kita, mga kasimanwa, sa pagpadayon ta again. Biyernes nga edisyon it palatuntunan. Sa mga late live streamers naton, good morning. Ay, kasimanwang Unsoy Tolentino, shout out sa mga taga New Washington Aklan Riders Club or NWARC sa Aklan, no? Okay, sa Kalam gali, sa Kalam, ya. Kasimanwang Maria Lenny, good morning sa tanan nga mga members it Tribito ag Imahe family. Si kasimanwang Dinia Dala Iloreta, naga-react man. Ay imo ngani ra, rumahuga nga realidad. San mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Ngani, sir, 75 years old eon ako. Wa ko kabaton ay kuno may pensyon ngani nga, wa. Okay. Wa ka, bukon ka't qualified sa senior citizens social pension dahil may pensyon ka ginabaton. Sometimes, we have to bend the law. Okay, especially, ha, especially. Maliban lang kun ikaw, halimbawa, hay senior citizen eon makaron, pero you were not employed ever since, no? Mga kasimanwa. Nag-senior citizen ikaw, wa ka man kato nakatrabaho sa kun ano man nga sektor, sa government man or private, hay duyon do sambilog sa ginasugid gid nga priority. Ha? Mga kasimanwa, maliban sa imo nga ma-avail hay senior citizens discount, no? Mga kasimanwa, indi ka't imo ma-qualified, sadly, kun ikaw hay may pensyon, pero ginapangutana man kaya nanda kun mga tawo la ta. Kun do pensyon nimo ngaron hay nagapaganggapaw, may kunta kun mga retired ka nga Navy ay. Ha? Ay, indi eon pagtaw-i ron. 83 naman na imo, 83 na, 82 na, 80 na, 79 na. Ay, indi pwede dahil may pensyon imo. Ha? Kay may nasayuran ngani ako dikara man nga, ha? May pensyon man ngani, pero sueod gihapon sa social pension. Ay, sa pag-usisa ko namat, agdagagon don do hingyo-hingyo system. Ha? Mga kasimanwa. Ay, paalin ta baea? Daya ro sambilog sa mga kalayaan nga ginahambae ta. Kun sugot kita, mga kasimanwa, abi. Ha? Totoo diyang. Kun may pensyon ka, ginapangutana man kunta, no? Butang ta gid pangayuan man, ay imo abi man nga pensyonada ka, pero hay may dependents ka, ag duyon lang man. Pero pinaka-source mo it survival nga ginatawag, bisan may mga unga ka pa ngani, may mga pamilya man. Ay, buwisit nga klase it sistema sa minatuod. Ha? Medyo bukon ka't imo it Filipino, kontra ta ron ka it aton nga nagapungko sa gobyerno kun amat. Ay, mga Tulfo, siin eon kamo? Abi, apini man ninyo ro pilang ka mga senior citizens naton nga bisan may sangkurot nga pensyon, abi. Prangkahan. Prangkahan. Kita nga mga taxpayers, kita nga mga nakaka-contribute sa mga buwis sa gobyerno naton. Di baea gabayad kita para sa benepisyo man naton nga mga Pilipino? Ay, kun amat masaklap ana nga sistema, bulok. Bulok! Prangkahan. Prangkahan. Kun sin-o ro mapungko nga bag-o, may i-apply man nga sistema. Kun sin-o ro bag-ong pungko nga presidente, puro man utang. O, di baea? O, sugid katon, especially sa mga farmers. Dati, sa mga farmers nga nagapamati. Ha? Pila ro dati ninyo nga ginabaton nga ayuda para sa kinyo nga mga farmers, 5,000. Time ni former President Duterte, pagpungko ni President Bongbong Marcos, nag-7,000, gindugangan it 2,000. Pero ku ulihi, ginbawi ro 5, gin-obra lang nga 2. Nasa 2,400 eon lang sanda haagto to. Ginhueay-hueay eon man. Prangkahan. Prangkahan. Ha? Sa mga nagabuyot man kun amat kuno, duyon gid ginaturo gid abi nga madalas nga salarin. Kun sin-o ro maeapit sa tagalista. Ay, wa gid. No? Okay man ta kunta, kun katon iya ta, sa akon iya personal nga point of view, kun halimbawa, no? Nga halimbawa, ro sistema nga hutik-hutik, pahingyo-hingyo, kun deserve man baea. No? Kun worth it gid man nga taw-an, halimbawa, senior citizen, solo na lang nga nagapangabuhi. Una man tanan-tanan, hay paalin kun may dependents pa't No, mga kasimanwa. Tao sa mga opisyales it aton nga gobyerno man, naila man sanda magtueutan-aw sa mga ngirit it mga deserve mat-ana nga makabaton it ayuda, nga ro iba baga hay nagapupanagitlon. Tapos makibot ka, pwede gali. Ay raya, di baga? Basahon naton, iya man sa post namon, mga kasimanwa. Okay. Dali eang gid. Kadaya ngara nga may kuan, may dugang nga 25,000 nga para sa mga centenarians, no? Centenarians. Dali eang gid, usuyon ko, ha. Okay. Kas, pwede mo mapa-facilitate aton ngato nga post baga nga kuan, no, dugang nga 25,000 sa, okay. Nagabaton it ayuda. So, butang ba ni, pwede gali, no? Siin baga ra gabuoe it kwarta aton nga gobyerno? Ha? Inutangan ninyo man da? Atong ginklaro nga ro ayuda hay wa't buhin, kundi ginadugangan sa pwede gali. Prangkahan. Prangkahan. Nato nga may pagklaro rato from the provincial government nga ro ayuda sa isyu ngani nga ginabuhinan. Wa kuno ginabuhinan, kundi ginadugangan pa. O, mayad gid aron kung ginadugangan, no? Sa idaeom pa gid eat-a, no? Aton nga basahon baga, sa balita, mga kasimanwa, sa ubos-ubos pa eat-a karon. Okay, dali eang gid, ay nagapa-assist kita sa aton nga gwapuhon ag mabuot ag mahugod ag madali kapitan nga. Sige. Haron, duyon, duyon. Okay. Okay. Nagpaguwa it pagklaro si Governor Jose Enrique Miraflores parte sa isyu ngara sa centenarian incentives iya sa aton nga probinsya it Aklan. Very good, sir. Thank you so much. Wa it ginabuhin or wa ginabuhinan, no? Ro mga ginatao ngara nga mga incentive sa mga centenarians. Ginadugangan pa sigon it aton nga provincial government ro anda nga mga benepisyo. Base sa Republic Act 10868 or Centenarians Act of 2016, ro mga Filipino centenarians nagabaton it 100,000, di ba? Base sa Senior Citizens Act of 2016, no? Sa implementation it National Commission of Senior Citizens or NCSC. Pero isyu ngani kana ginabuhinan kuno. So, bukon, gindugangan pa ngani. Nagatao rong provincial government it 25,000 pesos nga dugang para sa mga Aklanon centenarians, ha, pag hinabot nga centenarians, 100 years old. Ay kun sin-o man ta nagpaguwa't istorya nga kuno ginabuhinan, ay ron daw masaklap. Mao ngani nga mga naga-react ana, no, mga kasimanwa, abi ko iba pagkita sa post nga nagbaton it 25,000 pesos. Dugang eang rato. Okay. Dugang, mga kasimanwa. Kung may una man kamo nabalita nga nabasahan nga, o, nakabaton it 100,000, that's it. No? Mao ngani kun amat daw napupuslan man social media, kay may mga naga-react ag ginatueutimbang man, nakakaapekto kun amat sa daya kara nga sistema, bangud man sa kun amat saea nga pagpati. Pero ro point naton is, pwede gali. Ha? Pwede gali nga maidiyahan. Indi ka makabaton it ahaw 3,000 pesos kada quarter, pero pwede ka gali nga makabaton it 25,000 pesos. Pwede gali. Pwede gali, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. Galing espesyal abi kuno raya ngara sa mga centenarians alone. No? Mga kasimanwa, kun matuod raya ngara nga mga konsepto nga kun amat hay we have or you have to bend the law, why not nga gamiton sa insakto nga pag-bend? May isaea ako nakaistorya, si ngani kami may coverage kami sa guwa ni Kasimanwang Jerome. 3,000 pesos ro ana nga ginabaton. Nagamugo-mugo pa. Kueang pa ngani mana ra, sir. Matuod man. Ay hambae ko ngani, mas mayad ngani makon ikaw may ginabaton ka nga 3,000. Ayuda lang man don or bulig nga sangkuro halin sa buwis nga ginabayad naton sa gobyerno, ginakaltas katon. No, technically speaking, wa ka to gadirekta, pero ginabinuhinan ka. Ha? Sa ayaw at sa ayaw mo. Prangkahan. Prangkahan. Independence, mga kasimanwa. O, sa ayaw at sa ayaw mo, buhinan ka gid. Di ka pwede kautang. Ha? Pwede sa sunod lang nga payday? Ay ibakae ko pa't notebook ko akon nga mga unga. Indi. Ay regular nga contributions. Contribution ro tawag, pero ginahunos kimo. Ay nasa layi man abi. Ay paalin, sa layi man. Kinahanglan man taw-an it atensyon it aton mismo nga gobyerno ro mga nagakinahanglan it bulig. Ay galing may nagabara, may nagaharang. When it comes sa daya, bukon ta't centenarian eon aton nga istoryahon, ay ginasingit ta lang nga pwede gali, no, mga kasimanwa. May nagaharang. Kung may pensyon ka kuno, wa ta ginausisaa kung do pensyon ngatong ginasugid hay maigo to. Halimbawa, senior citizen ka, 2,500 man lang imong pensyon, duyon man lang to imo nga ginasaligan man eani. Indi ka ting pagtaw-an? Ham-an gali ro iba taw-an? 30 years mana ako, Kasimanwang Malbert, nga nagtrabaho bilang, sa gobyerno man, to mention, teacher abi mana. Sa akon ngaron nga dinag-on, nag-contribute ako, ginabilinuoe ngani, ginahilinunos kimo ro imong contribution. Natipon do tanan do mga contributions ngato, nakaamot dato sa pagpatiyog-tiyog sa kumporme man nga parte it ekonomiya and even benepisyo man it iba. Anay ako ro magkinahanglan makaron it benepisyo ngato nga bunga ko akon nga ginhilinugog. Abo pa tat arte! Abo pa it kuno due process. Ako naman pabalik-balikon. Ay, nanay, kueang ta imo nga ra nga kuan, no? Maugot ka't ing kon amat, no? Ga-expect ka baea nga, "I will enjoy my retirement someday"? Mga kasimanwa, indi ta ana ako mataw-an it ayuda kaparehos ko ruyon ngaron nga ginabaton it mga pigado. Ay, indi malikawan do comparison. Sometimes, unfair. Ha? Mga kasimanwa, hambaeon sa ulihi nga wa't pundo. Ay, pwede gali. 25,000 pesos, mga kasimanwa. Ha? Wa it abong pila. Ginkusa pa nga ginatao. Prangkahan. Prangkahan. Ay, mayad man ngani kun amat baea nga ro sistema, gina-ATM mo lang para nga indi maintrahan. Bahala man ta galing ro mga unga ag mga apo kun intuon nanda. Ha? Nanay, tatay, masunod ako idto una, gabuoe ka to, ga-claim ka ko imong kuarta, agud makakuan man ta, may sangka long neck dayon ina. Ay, bukot minatuod, ay. Ay, pangtung-it galing. Ha? Pila sa mga bagay bo nga ginhambae ta nga namat deserve naton do isaeang ka bagay or bukon. No? Mahuga ta. Hay nano, mayad indi lang ta magsalig sa gobyerno. Hay kun indi kita magbuoe, hay bue-on man ko iba. Di baea? Hay san-o pa kita magiging malaya, literally, sa makarayang sistema? Ro style kun amat it somebody nga nagapungko sa gobyerno hay programa more on ayuda. Nga ginamas-utan it buot it pila naton ka mga igmanghod man nga mga Pilipino nga nagapati. Gintaw-an mo ta man it ayuda or inugbakae it bueong ro tambay. Gintaw-an mo ta imo't inugtung-it. Ay masaklap, gintaw-an mo ta imo't pundo, kwarta, inugbakae na't shabu. Kunta man na gintaasan do sweldo. Well, mariak man kita sa duyon ngaron nga bagay. Iba man ta abi when it comes sa taas it sweldo. Masugo man ta ro taga-DOLE karon, mga kasimanwa. Wa man nagatiyog, ag wa man naga-inspeksyon, wa man naga-verify. Ay, sangkiri man lang abi kami, sir. Alas 7:25 aton karon nga oras. Daea ag ila Iloreta, sorry, Iloreta family, good morning. Pero pasaeamat kita siyempre sa initiative it aton nga provincial government, no. Nga ginausuyan man it paraan. Kun gusto mo gid nga malisya, kutan-a to, ay, basi ana man tang kaapin to. Ay, sangka partido sanda. Again, it's also part it kalayaan nga ginatawag nga magpahayag kita kun ano ro aton nga ginapatihan. Duyon ngaron nga kalayaan, dapat indi ron pagbue-on katon. Indi katon pagtakawon. Indi kita pagpaagyan it tueok-tueok kung it masakit hay mahipos ka sa binit. Pero wa man kita naghambae nga magbuyot kita't mga placards. Magsusinggitan ag magauintra sabon sa mga indi mo man maintindihan nga mga rally. Hay problema, ay basi ma-mislead ka't imo. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. By the way, speaking of Independence Day, idto ro program kana, no? May misa pa actually ra gali. Okay, sa mga eapit-eapit sa aton nga Kalibo Cathedral, no, nag-start eon ngani ro misa man, no? Oy, kaina. Thanksgiving Mass sa Saint John the Baptist Cathedral, aton ta iya sa probinsya't Aklan, banwa't Kalibo nga part it aton nga pag-express man it pagkomemorar kong 128 Independence Day, no? So, kaina, alas 6:00 agahon ro misa. So, tapos eon. Nag-amat-amat eon ceremonial march para sa Philippine flag. Ag alas 7:30, no, rong program. O, idto ngani karon baea ni kasimanwang Jerome kaina, basi kun ay nga agang uta. Sige, ikaw lang una anay, no? Idiyahi lang anay una. Bantayan ta kun nanano rong message ni Vice Mayor Phillip Yerro Kimpo Junior ag Mayor Juris Bautista Sucro, no? Nanoy nag-uean eaon abi, basi kun ma-delay baea, duyon lang man yani man. Prangkahan. Prangkahan. Alas 7:26 aton karon nga oras, mga kasimanwa, standby. Okay, dali eang mga kasimanwa, manugbalik kita pagkatapos gid lamang pilang pakanabilin nga mga reminders, pagkatapos gid lamang kara, no? Ngani pangabay, eugat-eugat sa kamuron. Prangkahan. Prangkahan. D3 Bio. Ako si Borge, nagabantay sa lola ko nga may Alzheimer disease. Tuman na gid ka malipaton. Gin-try namon patumaron sang D3 Bio. Pila lang ka bulan, nagbalik normal ang paminsaron ni Lola. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Sa mga botika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico. Sang una, indi ko gid masaw-an ang pagpangape bangod apektado gid dayon ang akon tulog. Apang ang DTX Coffee Mix, mahamuok gihapon ang akon tulog. Subong aga kag hapon na ako kon magpangape sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Some people think that choosing a modest memorial means sacrificing service. Our commitment to excellent services allows us to say that no matter what kind of memorial you have in mind, we'll provide you the best services available. Marte Funeral Services. Other services offered: 24 hours professional care, local and imported casket, cremation and full burial services, port and airport pickup, domestic and international transfer, U.S. burial flag, intended for departed men and women of U.S. military veterans, residents of Aklan. Marte Funeral Services. Hermeline M. Del Castillo, licensed embalmer. Managed by Hermie M. Del Castillo. Henry Hens Marte Magdaluyo Del Castillo, proprietor. Faithfully meet the needs of those who turn to us in your time of loss. Marte Funeral Services. Located at 0527 Pastrana Street, corner Roxas Avenue, Poblacion, Kalibo, Aklan. Call us at cellphone number 0927-759-0851 or 0933-865-5498. Marte Funeral Services. Marte Funeral Service. Matsa nagakatueog ka eang. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Garcia College of Technology community congratulates its 12 new CPAs: Miss Bea Martin N. Casales, CPA; Mister Gasel S. Dalida, CPA; Miss Filiana Amiel A. Isuga, CPA; Miss Nicolisa Z. Legaspi, CPA; Mister Joseph Bal Justin L. Magpusao, CPA; Miss Eliza May C. Menodiado, CPA; Miss Venice K. P. Minaves, CPA; Mister J. Ralph C. Nabayra, CPA; Mister Kian John M. Pastrana, CPA; Miss Charel D. Pelayo, CPA; Miss Maria Anita Yolanda T. Samolde, CPA; Miss Gwen Cherish Z. Zamora, CPA. For passing the Certified Public Accountant Licensure Examination given by the Board of Accountancy, released by the Professional Regulation Commission on June 2, 2026. Garcia College of Technology, an institution committed to affordable and accessible quality education, and the home of the future CPAs. GCT indeed is a bearer of excellence. Enrollment is ongoing for first semester, academic year 2026-2027. Classes begin on August 10, 2026. Maayong adlaw. Ako si Sherry Ann Suarez from Iloilo. Ano man ka-busy sa work, my friends and I always find time to bond and unwind. Nothing much has changed, except nga sa subong, mas ginahalungan na namon ang amon ikaayong lawas. I have my MX3 capsule, cholesterol and fat-free every day, and MX3 coffee nga high source sang vitamin C and calcium. I am glad that MX3 is with me to help me live happier with my friends. Diri na ko sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Best radio listeners of all time forevermore. Kayo yun, mga pangga. Maraming salamat po and congratulations din sa inyo. Naka-Energy na ba ang lahat? Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Si Nanay Linda po ng San Jose, Camarines Sur. Kuya Boy, mayroon po akong ikwento sa inyo. Kagabi po, yung apo ko po, bigla pong nagsuka-tae. Opo. Pinainom ko na po ng loperamide, yung sa pagtatae, lahat-lahat pinainom ko na po. Sige-sige pa din. Ngayon, mayroon pa akong isang sachet ng rice coffee. Pinainom ko po yun. Yun lang po, natigil na po, nakatulog na siya hanggang magdamag. Wow, galing. Opo. Kinabahan po ako, Kuya Boy. Siyempre, susuruhan siya kasi sabay-sabay po yung suka at saka tubig na tubig po yung pagkain niya. Kaya kinabahan ako. Mabuti na lang, mayroon pa ako natirang rice coffee na isang sachet na lang, Kuya Boy. Yun ang pinainom ko sa kanya. Wow. Nakatulog na siya magdamag. Wow. Gumaling na po siya hanggang umaga. Wow. Hindi na po umulit. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. May family history bala kamo sang diabetes? Mag-DTX 500 ka. Mataas bala ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500, garantisado, epektibo, ara mismo. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Mundot Ausas, madamo na sang kape natilawan, apang lain gid ang DTX Coffee Mix, magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na akon hubag nga tiil, pati akon arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. D3 Bio with VCO. Ako si Darlene, isa ka full-time law student. Mas hapos kag mas madasig ko mamemorya ang akon mga tulun-an tungod sa D3 Bio. Amo ini ang akon nangin sekreto sa law school. D3 Bio, ang D3 nga may VCO, ang VCO nga may D3. D3 Bio. School season is coming. Are you ready? Ready, set, go! Let's go! We at Unitop Kalibo will help you find what you need this upcoming back-to-school season. Many, many school items, school materials, and school essentials are in store just for you. Available items: notebook, papers, pencil case, envelopes, writing materials, art materials, reading materials, stationery and office supplies, school bags, school shoes, school uniform, lunch bag, lunch box, tumbler, and many more. Hurry up while we have a lot. What are you waiting for? Ready your budget, set the date, then go and visit Unitop General Merchandise Kalibo, located at Jaime Cardinal Sin Avenue, Kalibo, Aklan, right in front of Kalibo Fire Station. Unitop General Merchandise Incorporated, your budget-friendly store. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Prangkahan. Prangkahan. Alas 7. Alas 7:35. Na, kuan kita. Ay, naka-live makaron to si Kasimanwang Jerome Lastimosa sa kuan, Pastrana Park. Sa daya karang Independence Day observance it aton nga munisipyo, no? Kuan makaron, ano tawag kara, ga-fold it flag. Parte, mga kasimanwa, program nga ginpreparar sa aton nga local government unit of Kalibo. Ma'am Kasimanwang Nolita Cortez, good morning. Kumusta rina? Maugan man. Anyway, sa aton kanya pagpadayon. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Okay, simultaneous raising of big flag and flags per barangay, no? Wa na naton maabutan to sa live ni kasimanwang Jerome. Part kara pa hay offering of flowers, mga kasimanwa, presente rong mga municipal officials, barangay officials, department heads, and heads of participating agencies. Panunumpa sa Watawat, ag Independence Day messages nanday Honorable Phillip Yerro Kimpo Jr., Municipal Vice Mayor, ag Honorable Juris B. Sucro, Municipal Mayor, magakanta man rong Kalibo Municipal Employees Chorale it Isang Lahi, ag saksihan man do pagbuhi sa mga doves or salampati, no? Simboliko nga pagdumdum naton sa aton nga independence, mga kasimanwa. Araw ng Kasarinlan, Araw ng Kalayaan. Prangkahan. Prangkahan. Balikan ta ro sangkurot nga informations regarding sa aton ngara nga Araw ng Kalayaan, mga kasimanwa. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Hara man, aton man nga version. To give due respect sa aton nga selebrasyon. Indi tambay nga respeto lang, kundi respeto gid. Prangkahan. Prangkahan. Sa pagdumdum naton, highlight naton, mga kasimanwa. Maybe maga-unite katon nga mga Filipino dahil kara nga selebrasyon, or masaklap, maybe maga-divide pa katon. Ha? Mga kasimanwa, nano mana nga katabo sa aton kara nga nasyong Pilipinas, kanugon eang mana rong ginhimo nga mga pakigsukoe it aton nga mga baganihan. Haman? Maybe because nabugtaw kita, mga kasimanwa, nga no longer Japan, Amerika, Kastila rong nagaguok katon, kundi aton mismong kapwa Filipino. Sa nagakasari-sari nga pamaagi. Literally, guok. O, sambilog sa nagaguok katon aton ngara nga mga taxes. Kita ta pirmi nga mga nasa ubos ro nahahampangan it kon sin-o una nga mga oligarch, mga nagakapyot sa gahaman nga politiko. Di bukon man tanan, siyempre. Ro mga nagasalig sa mutual understanding nga ginatawag. Connivance. No? Bukon ta teamwork. Iba ta ron, aton kunta, do may teamwork it aton nga mga lideres, iba, ay, anda ta'y connivance. Masaklap nga mga huring-huring ag mga pagpabangod, pero hay nagasakit sa dughan kon umigo. When it comes sa mga corruption issues nga ginatawag, haman nakaka-survive? Haman naga-exister sa gihapon, bisan may mga COA report pa nga mga, ay, paalin mana, in fairness, ha. Paalin ka kon kakonsabo man ro taga-COA? O, di baga? Paalin kon somebody from the government mag-connive sa gahaman man nga kontraktor? O, di puro sanda paldo. Kita rayon iya sa ubos ro nagatiis. Ha? Mga kasimanwa. Taxes here, taxes there, taxes everywhere. Ag para nga maka-survive man do mga negosyante it mga taxes ngara'y kuno affected man sanda ngani. Ay, taason dayon anda nga baligya. Kita eoman dayon do nagatiis. Prangkahan. Prangkahan. Baga, kita eoman dayon do naiiguan. Mayad abi mana kon indi man tanan again. Ay, may mga bagay man nga exempted or depende sa sitwasyon. Ay, mana ako, kasimanwang Malbert, ginapabati-batian mo ako, I am from the government, libre akon nga gasolina, libre akon krudo. Pero may mga tawo man ako, may mga negosyo man kami. Ay, tama gid ron. Ngani, kon una ka sa gobyerno, please do something. Ay, batyag mo ngani gali nga nagabaton ta kamo it mabahoe nga sweldo. Ay kapin pa ro mga nasa ubos, nasa ibaba pa gid ng laylayan nga ginatawag. Pero mga minimum pa sa minimum wage earner. Diyahin niyo man abi, buligi niyo man, ibatyag gali ninyo rinaag. Di baga? Aton iya sa probinsya't Akean, kon may nabatian kita nga abi, somebody nga naghingyo man or nag-request man, no, sa pilang ka mga, o sa tanan abi man nga mga naganegosyo it gasolina iya sa probinsya't Akean, if ever, hingyo man nga ginatawag, no, kon pwede abi hay nayang, although it may sound impossible, pero at least may somebody baga nga nagahimo man it tikang, no? May nagapanawagan man it pagbuligan nga ginatawag. Abi, ikaw rina, o, Clean Gas. Pila gid imo ay? Ikaw man una nayang GT. Ikaw man Petron, ikaw man Shell. O, pwede baga nga mag-istoryahanay kita? Ay, sugid ngani, malikya kita sangkiri, no? Sugid ngani. Haman makon it nayang ay, may rollback gali makon, haman akon to ay? Ay, mana, sir, gasunod malang man ngani kami sa presyo ko iba. Kabatas! Base dato ana nga pagpati, may 74, may 80, nano nga klase ba nga nagasunod malang kami sa iba? Ay, insister lang pirmi nga may oil deregulation law. Pero again, oil deregulation law versus benda law. Kon pwede malang man, ha? May nagapanawagan ngani nga ideklara nga persona non grata si Mister Mon Tulfo. Tapos, wa it naga-post man lang sa social media, somebody from the somebody. No? Urging our, okay, mention na lang ta pa, basi magsunggod man dayon. Urging our Sangguniang Panlalawigan to create something, et cetera. O, di ba? Or ipaengganyo man sanda nga mag-attend sa aton nga sesyon para nga, okay, mabubalanse naton do mga bagay. Wa man. Prangkahan. Prangkahan. Pero again, ha, naklaro naton, of course, wa kita naila nga ginainsulto aton nga mga lideres iya sa probinsya't Akean bangod sa raya nga kapritso it mga kaparehos kay Mon Tulfo. Pero let's all be reminded, may bugae kita nga mga Akeanon. Wa kita naila baea nga i-big deal naton kon amat do mga bagay nga bangod man sa panan-awan ko iba, may mga basis man ngani baea. Oh. Going back sa istorya, man indi eon kita pwede kita himugo aton nga mga public servants riya. Ha? Kon duyon, hay, kundi pagariason ta na lang tanan. Every time nga may mga negative nga komento sa pinakapuno, barangay officials, barangay kagawad, barangay kapitan, paobrahan ta it resolusyon. Ideklara nga persona non grata ruratong tawo nga naghambae kay kapitana nga balasubas imaw. Maw ron kita kabaeat-sibuyas. Bangod sa aton nga pagpaeangga sa aton nga mga barangay officials, indi pwede nga kita hay ginainsulto. Indi pwede nga magtao it pagpahayag ro ultimo nga mga tawo nga ikaw kapitan, pirmi kang wa sa barangay, ideklara naton nga persona non grata, animal nga klase, sapat. Prangkahan. Prangkahan. Indi eot kita pwede makakomento, ha, sa aton nga mga opisyales. Ginadayaw ta man, ah. Prangkahan. Prangkahan. Duyon do ginatawag nga pasipsip, o kon amat nga pagpaeangga. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Ag sambilog sa mga nakikita man makaron it iba naton nga mga kasimanwa, wa't padaeaganan do mga imbestigasyon, imbestigasyon. Sangkiri nga bagay, ikiha ka't imo't cybercrime. Ngani nga nagangirit si Luis, mas kilaea sa tawag nga Chavit Singson. Prangkahan. Prangkahan. Ginabutang ta man aki sa insakto ro mga bagay-bagay. Ka-part again it aton nga kalayaan or independence. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Siin baea kita again gindaea or pagadaehon pa gid it aton nga kalayaan nga ginatawag, mga kasimanwa? Tuod man, wa eon kita sa, pero basi mat ana may una pa gid, no? Sa mga nagapati, ba, nagasingit, basi mat may una pa gid, Kasimanwang Malbert. Bukon pa kita it totally nga malaya sa Amerika? Malaya sa mga Hapon? Prangkahan. Prangkahan. Sa moderno nga panahon makaron, basi kon ulipon man kita it pila man ka mga foreign investor nga wa kita kasayod nag-amat-amat silinueod iya sa aton nga nasyong Pilipinas and even probinsya't Akean. Picture, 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 picture. Tanan na lang development. Pero rong kamatuoran, nabibilin gihapon do iba sa tabtaban. Sa minatuod, oh, congratulations katon tanan. Naga-enjoy kita sa mga infrastructure projects. Nakasamit kita literally ko benepisyo. No? Halimbawa, ro mga dapat man naton pasaeamatan ag dayawon nga mga efforts it aton nga mga opisyales. Oh, may aton nga mga diversion roads. Ha? Kon amat, do negatibo nga side, ginaobra lang kita nga aeagyan ko ibang probinsya, ag habuyan ko anda nga mga basura halin sa RoRo bus. Tan-awa ninyo una sa may area Calangcang, Makato. Mag-inistambay una ro mga truck kon gabii, as per information, tan-awa pagkaagahon dayon, una ro mga bottled water, mga basura. Kon amat ro masaklap nga realidad, ro mga diversion roads ginaobra nga karerahan. May benepisyo mat matuod, no? Kasimanwang Malbert, wa man tat ginapili ro kun sin-o ro makabenepisyo karon. Pero, again, ga-appreciate kita. Bukon kita, hambae nga, project haters. Di baga? Ga-appreciate gid kita. Matter of fact, abo katon nga nakabenepisyo. Halimbawa, halin ka sa Makato, kun gapa-Banga ka. O, kato anay. Kun indi ka, mating katueo, ko una nga may mga do diversion roads, mga wa pa mga ma-develop, idto karon malibot ka gid anay sa Kalibo. Pero tan-awa baga ro benepisyo. Para makato ka, halimbawa, mapa-Banga ka, o kaeapit eon lang. Again, maliban man ta kun may mga suhot-suhot kat imo runa nga nasayuran, kun motor ka, pero kun four wheels ka, iba nga istorya. Kamana man kun from Altavas ka, mapa-Caticlan ka. O, di baga, bahoe nga advantage, indi ka eon iya magliko pa sa Kalibo. O, makon mo ro oras nga na-cut, mga kasimanwa. Ag ro tulay. Kaeabaan sa bilog nga Panay Island, mga kasimanwa, aton iya nga Lezo, Tigayon-Lezo Bridge nga ginatawag. Oh, the longest tulay in Panay Island. Bugay man naton doon. Effort man doon it aton nga mga opisyales. Saeamat gid mga sir, ha? Pero wa raya nagapugong kunta sa aton man kalayaan sa paghambae nga mas may iba pa gid kunta nga dugangan man taw-an it atensyon. Prangkahan. Prangkahan. Bukon eang it naya nga development through infrastructure projects, kat mga makapa-empower pa gid sa aton nga mga kasimanwa nga kubos. Okay, mayad gid raya man, ma-empower gid man aton nga mga senior citizens. No? Ay may ginabaton pa gid dugang nga mga ayuda, selected lang, selective. And with all due respect sa aton mga senior citizens, kung may kwarta nga, abi, halimbawa, 100,000, indi ka man makahambae nga, okay, daeha ta kakon iya ro akon nga 100,000, mapa-Kalibo ako, ay mamasyar ako. Sa edad mo nga 100 years old, in fairness. Ha? Maalin ka gid, makaon ka sa Jollibee? Kung nagagueang kita, abo eon iya mga bawae man. Prangkahan. Prangkahan. Pero panawagan man lang naton nga sangkiri. Although nagakatabo mat-a. No? Kunta mabatyagan it mas nakararami. Parehas baga it motto makaron it aton mga kapulisan, serbisyong nararamdaman. Ha? It tanan, mga kasimanwa, bukon eang it serbisyo nga gin-comply bangod sa kuno istrikto nga mga Republic Act, Republic Act. Ha? Bukon it serbisyo nga may pinilian, ay kuwan doon, yang, bati ka lang it istorya, no? Pero hay, masakit baga sa buot. Ha? Ngayo ka it indigency sa barangay. Itao to sa naya nga opisina sa provincial government, anay, makabati ka ti istorya nga tawagan anay si kuan. Aton da. Ay. Prangkahan. Prangkahan. Ay, ro kapigaduhon ko naman, ginaobra pa nga kwan, political strategy. Nai-exploit pa kita nga mga pigado, oo naman, oo. Ay, kalayaan. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Hasta man lang kita sa wakae kada. Hambaeon ka man aton karon dayon mana, Kasimanwang Malbert, ay saea mo ron ay bukon kat ka. Alas 7:52, ay Kasimanwang Gina Marcelino Luciano again, nagapaabot it happy birthday greetings sa ana nga bunso kay Joel Luciano. Ba, hay Araw ng Kalayaan gali nag-iri kat imo, ma'am. Idto kat imo sa ospital. Prangkahan. Prangkahan. Or, kung siin ikaw nag-birthday, pang-20 anyos na. O, sige, sa mga 20 years before, may una pa ta abi nga sa paltera pa ta nag-unga, no? O, sige, importante, enjoy ta ro atong kalayaan. Makarang adlaw, mga kasimanwa, nga ginakomemorar ta ro aton nga kasarinlan. Akuon ta man ag sa indi, gina-enjoy ta man. Rong bunga ko mga pagsakripisyo it mga nakipagsukoe, ay kun wa ra, o wa sanda, mga kasimanwa, it could be, basi kun sa idaeom man kita it pagdumaeahan it Espanya. Basi tanan-tanan na lang nga mga bagay ay Espanya katon do nagadominar. Basi wa kita it naya nga provincial government. Basi kun wa kita it municipal government. Oh, who knows, di baga? Ay, hari ta ana ron nagakuan sa Espanya. Basi wa kita it naya nga, tawag karon, naya nga Ramon Ang. Baka gusto mo pang sabihin na mangyari nga wala tayong first and second district pag nasa ilalim pa tayo ng pamumuno ng Espanya. Kasimanwa, mataas baea imong eagnat, nalisdan ka magginhawa, nadueaan ka't panabor, ag barado ro imo nga ilong? Maeuya baea ag nagapaeanakit imo nga eawas? Senyales ag simtomas ra it trangkaso nga daea it virus, pwede magpakueba. Relax! Mag-D3 Bio. Panubuon rong viral ag bacteria load sa imo nga eawas. Mag-D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon maiwasan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist. Alas 7:54, standby sa iba pa nga mga balitaan and update reports, mga kasimanwa. Oy, nagapangamuyo kita sa safety it isa ka police officer assigned sa Buruanga, naaksidente kaina gali, mga ra nga aga-aga, no? So, gakasubo man kita sa realidad man. Again, this will serve, wa ta kita gahambae nga ginapakahuy-an ta, ha? Hambae man dayon nga respeto lang. Batunon ta rong realidad, kun wa naka-helmet si sir, o di yaban gid, facial, sa uyahon ana nga mga lastro. Mga kasimanwa, part it atong kalayaan, butang ta sa insakto ro aton nga disposisyon sa kabuhi. Again, mga kasimanwa, ginakasubo ko gid, dikara na lang gid anay hasta aton nga pag-ililiba sa Biyernes ag Independence Day edition it aton nga palatuntunan. Before kita magtakop, ha, hayra anay rong importante naton karon nga Energy Public Service Announcement. Energy Public Service. Energy Public Service. Sa mga wa pa makasayod, ginapaisayod sa tanan nga mga kaigbataan, kapamilya, amigo, amiga, kapartidusan, kaparyentihan, maeayo man or maeapit, ni Lola or Nanay Sara Cangayda Cruz. Again, Sara Cangayda Cruz, nga nagtaliwan sa pihak nga kinabuhi ku Lunes nga nagligad, no? June 8, sa edad nga 82 anyos, mga kasimanwa. Nakahaya sa panimaeay ku ana nga unga nga si kasimanwang Maria Carmen Capua sa Mercedes Village, New Buswang, Kalibo. Hin-aga ron nga adlaw, Sabado, June 13, 2026, igahatod sa ana nga ulihi nga kapahuwayan sa Golden Sunset Memorial Park, Numancia, Aklan, pagkatapos it alas 9 sa agahon nga misa sa Saint Jude Thaddeus Parish Church, Barangay Andagao, Kalibo, Aklan. Paisayod, mga kasimanwa, from kasimanwang Maria Carmen Cruz Capua and siblings. Energy Public Service. Energy Public Service. Okay. Alas 7:57, by the way, aton karon nga oras. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo, a blessed Friday and Independence Day katon tanan, ha. Indi kita magkalipat nga magpangamuyo, magpangayo't patawad, ag at the same time, magpasalamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton ag pagabatunon pa halin sa mahal nga Dios. Kabay gid nga mga blessings nga magapadumdum man katon, magakusi sa aton nga mga tagipusoon. Oy! Walang taong nabubuhay para sa sarili lang. Ngani kabay nga maging blessing man kita sa iba. Aton nga partner technical, kasimanwang Earl John Tanafuerte, sa overall supervision it amon nga CEO, o kon Chief Executive Officer, kasimanwang Apol Zaraspe the Third. Para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, sa gihapon, ako ro inyong The Good Vibes Man, kasimanwang Malbert Dalida, number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko. Palangga ko! Prangkahan. Prangkahan.